Ya, ya, Ensenada lau chumagu, éidigu lau Garifuna. Adüga tamba ya no tuma. Íbiri to, íbiri to, tabaüdagua úraga le, le asusedubei ya. Luagu tuguya gunaba hádangiñe liaünaüti. Entonces tetayanuhati huridu woun, luagu buga le túguchibei, luagu le tágutibei, hau hamuti giga achülübei ya, memegi, anuagi áfaagua, sun luagu habinaha wanaragua ya, tubeni sun neihin habinaha wanaragua ya, ya lada fulasu le, i buiti, mama nigunda, mama nigunda neihin wanaragua hagaigaina. Aye, bumeti murei. Aye. Bueno, Judith García níribei, liráü Gregorio García, que Dios lo tenga en vida, en su gloria. Así es. Tau buga Gregoria, lanügün buga papá, mamá ñahoun. San Juan na buga núguchu. Tagüriaha San Juan. Pero létumati buga ubóu le ñein lubéi nasirua tan núguchu, Báhama. Aye, lóubaguba Báhama, hádangiñe Mejíagu. Aye, entonces, aban tibu tiabin tibu nagütü tau núguchu lun San Juan. Aye, Durugubuti beibei. Lárigiñe beiti buga lawadimaridira buga núguchi buga ya, ya buga wáfuugu, ñein buga lasubudiwa buga núguchu, aban tibu lanügünu ñahoun. Pero le búguchi boti lachülübei ñahoun, daali buga fulasu le. Núguchu. No. Núguchi, ya nasirua lan núguchi. Ya na núguchi. Tiraü buga, bueno, to nagütü buga, nani bisabuela, María Jesús García tian buga. Aye. Liabin tiabin tibu nagütü Viviana Castillo, to lúguchu núguchi. Aye, ya buga haweina muda, de le, le buga habugagubei nege buga Télagiñe, yagiñe lageira gurere, hañali buga bei buga gainagu lun buga Tela. Awa le nege tibu hayabin nege buga éibuga ina nege buga, ladüga tibu le, ora la nege buga lun la nege buga, de le tachülübei nege buga Tela Railroad Company nege buga ya, nege buga Tela. Porque hageira nege buga gainagu yara Tela. Aye, aba tibu hayabin ñahoun achugei nege buga le, entonces, kada nege buga ti pisi, le busentu gigia táchugun, bueno, tani houn, ha haba tirasa. Aye. Tirati beihini katei guentó, busentina lun bayanuha luagu búraga, luagu le beihibei, luagu le badügübei, luagu lamufurun katei. Guele ya namu kambiagua katei. Kambiagua katei ladüga ti le gíbeti meha fáluma ya. Aba ha woudin escuela, megei tuaha chumagu. Le woudin bei buga escuela Tela. Entonces, áhuya huya mahuyu, aba tia woudin escuela Tela. Bei buga ti buga lachülübei baba ora lun buga líchugun buga prestaciones lun núguchi. Ligía buga presidente patronato buga ya por 16, casi 20 años. Aye. Deleti buga lachülübei ti buga ora, laigi buga híchuguni buga prestaciones lun núguchi. Ya buga teredera buga nagütü, hilaali buga náuguti. Río Esteban na nege buga náuguti. Porque gaduhe nagiñe Río Esteban, hibi Sambu, hibi Corozal. Entonces, deleti buga naweiridubei buga ya namu, úagili buga gágamuru. Eso fue el 76. Aba buga gíbetu buga fáluma agei ya, laru beya. Gadabureti beya ya. Ladügati buga le, antes meha madabureti buga beya ya. Pero aba nege buga ti, según na historia tani buga nagütü woun. Aba hatañuragüdüniwa buga nagütü luagu aban dan úagili buga leiti ya. Luagu aban dan lunti buga tabaüdahani ti buga woudin le, lau buga hachülürün buga ñahoun, le bubei buga subusiraü nan murusun. Le buga asusedubei ya. Anheinti guele, weiriti lalugurahóuniwa fulasu ya, anheinti buga tuma buga nagütü no. Subudi tumuti buga nagütü tani colindancia hau buga tirasan. Gagüdahatu nege buga nagütü, to nani bisabuela. Da Hesusu. Aye, da Hesusu. Lachülürübei buga aban ora, lun buga lefegechu buga katei buga ya, úagili buga negósiu ya, úagili buga demasiados restaurantes. To buga fumiñetu buga restaurante wani. Aye, porque aba buga lengu buga, yebe buga aban niáuite, aban náruguti lun núguchi, no, beiba Merigun humá lau prestaciones le, ladüga gíbeti buga, aquel entonces buga gíbegili buga seinsu ei huti. Aye. Anheinti guele, mebegihali seinsu. Abati buga lerengun ti buga núguchi ti buga lun buga áuguti le, no, mídinbadina. Mídinbadina ladügati le, siñá nígirunu núguchu tábugua. Ánhaman, ba, ítara, gawaragili bidin, baubaña birahüñü, buídugili le lun fásiligili lun bidin Merigun. Lengati buga núguchi no. Ábati buga ladügünu ti buga restaurante, ñüraüraütu buga. Pero kei añahein ti buga lan lumadagu buga, ha buga nadagimebaña luma wáfugu, aba giñe lanügüniñu lun giñe hayabin buga, eihei buga ka potencial le yabei, porque mámatia murusun katei le guelebei. Antes meha, aye, gíbetiñu meha gürigia ñübintiñu ñahoun, chumagünü. Hasta Merigagiñe, hasta América del Sur buga, ñübintiñu buga ñahoun. Ñihein aban tiabin, aban señora, aban hauti familia, aban tengu, que vivía en, ella es de Buenos Aires, Argentina, aban tiabin asubudirei ti buga katei le, ladüga aban buga lachülürüni buga núguchi, solo buga tau prensa, ligía güigili buga comunicación, úagili buga gágambun. Luma ti buga le televisivo, luma ti buga radial. Aban radial lani buga núguchi, bueno, la Ensenada, que vengan a los turistas, que hay, aquí es un potencial y todo eso, le ati buga núguchi. Lüti buga núguchi agüdahei buga patronato ya. Lüti buga. Te le buga liña hayabinbei buga, nasiu buga lun hatatiu buga agañeihei, agañeihei buga beya le ya. Aban buga señora buga alugurubani buga aquel entonces buga pisi beya le lun houn buga chumagünü. Aye. Hagíati buga chumagünü ha anügübani leiti ñahoun. Úagili meha leiti, porque le furumiñeti poste ya beidiu, anihán le wabadubei yara. Ayé, entonces, después ti buga, hameiti buga hafu lan buga ti buga hachawarun buga gürigia leiti, hachawaguagüdüni buga houn gürigia. Lun hama buga nasiu ha, lasubudiña le papá ida liña lan buga lítiga duna, porque wélugiñe meha ya. Hama ti buga aban hanügün motoru lun gawabei lan lachawarúniwa duna le, lun gawabei lan tanque sun le, bueno, eso fue en los 80. Después ti buga, aban hatatirun ti buga nasiu buga, íbuga yahoun, de los 80, 90, wéiriti buga potencial le yabei. Guele ti namuo sánsegua katei. Aban tariñagun aban gürigia, aban weyu ni lasandirun lani aban gürigia ya, sun aban gürigia aban houdin, baünahañein giñe buga laha, le lunbei hanügüni buga lun hase, hade, hachülüragüle houn sandi, lun sanditi. Anhein guele, sandi gürigia ya, hilá ligía gürigia, ligía buga aganbun, oh, hilá negeti fulanu. Úaali amor a lo prójimo, ladüga ti buga le féridiumaali sun katei lira. Pero ladüga ti buga gagawanühadibu, meunhadibu tun fulana, tun bibesina. Difícil liña katei guele ya. Difícil. Árabu ya, ayé, bigagi árabu ya. Finóu buga oka, ganti buga yugagü ya. Nagütü buga, ábunagua tun buga, porque niheingua fulasu ligía wama. Ligía lumuti buga papá houn lirahüñü wagía, porque wídiña, wídiña dua, hiñáruñu aban eyeri. Ayé. Aba lerengun ti buga finóu núguchi, malugura humeiti hifulasu. Nígiruni hun, houn hirahüñü hama nibaña. Ítara liña ti buga tadüga nege buga nagütü ya. Gíbeti buga, ya nege buga tábunagua nagütü baruru, bímina, nuhán tomabi, gañi lun tadügünu, ladügünu ereba, porque heitagua nagi liha, tiabin aban señora ya nameme beidiu huna, lun tadügün ereba, pero le lemuu. Lau Lorena ligía, pero le mama ligu, úagili buga Lorena, sino que lau budari ligía buga lemuu. Aniheingua ti fulasu ligía wama. Ya después ti buga, kei aba lan buga tounwen nagütü, aba ti buga lábunagun ti buga núguchi buga fáluma giñein. Le ti buga liabinbei ti buga amarillento letal, aba arrasá lanu ti buga fáluma súngubei. Guele ti wábunaguña gañi luma nani padna, kei limuna lubéi. Aba leñagun no, buiti fulasu le ya, ábunagubei, mahaña gürigia ábunagu ya guele. Wagía gürigia gaali ábunagu gañi ya. Ligía walubahaña lun wadügü ereba. Wadügü ereba ligía buga. Ayé. No, maña ha iragina, pero adügürü nate biama ligía buga, pero dururü, dururü gil. Ayé. Porque ma boluku chuchai ni. Ayé. Gaña hatu. Casi de sun besa figa he don gaña hatu. Maña hata. Kana ba oya oku bri ne bosan yumu limu kana tiga ye. Beya. Maña tena boya beya múdin árabu. Ye tena boya nu. Kata gufu lo tata biña sayu. Nunca tudin árabu. Nunca tasa lo. Pero tu haba bati tu. Ayé, entonces. Ayé. Lo que me la bebe, me ma potencial ya. Beranugu. Beranugu hasta otoño ya, chumagü. Ayé, ayé, eibuhaña chumagünu yahoun. Eibuhaña. Lau merua. Ya. Lumati anihán ya buinti, ladüga le lígirun barana, pues súnwandan lígiruni ñein. Pero yafa timaaliti barana ya. Ladüga ti buga le ayura hamuti nege buga binadu gürigia parte le ya. Ligía nege buga nihein lubéi uitagu yaragiñe ladüga lígirun nege buga barana. Hachülübei nege buga gürigia yahoun, tiaha nagütü woun. Weitu nege buga wanse ya. Ayé, wanse agei nege buga ya, porque utna meha fe tau aban. Entonces, pero súnwandanti ladisedun, pero súnwandanti liabin. Porque ligía ba lumutu sun casi tamida wachampa. Porque le biai bebei ligía luba bisan ni yagütañu wachampa. Anhein guele, aba la ya du kala wagu. Abati hengu ti buga binadu gürigia lun nege layurawagúniwa nege buga dan le, layurawagúniwa nege buga fulasu le. Ladügati lau le, labu, lachülüba lan aban oura lun ya lanügüni barana le lígirubei. Kati hadügübei lihin nanüdügüen to samina lihiñuahani fulasu le, o masamina hama. Mafiñe, féuduna ban. Mafiñe hañati gürigia lau katei. Beiti o le yili, ǘrüwañoun ligilisi ya. Bián evangélica, aban católica. Pero mafiñe haña lau katei, pues enga numuti meha houn dan ligía. Lau si nibureigina lan. Aba nenguni houn. Lidan aban damuriguaü ya, lidan centro comunal. Lun labu layuwarunu le, lanügübei labu barana. Lemeri. Mafiñe. Mafiñe hedua. Ani aban agenda hani, tani ligilisi lun. Aye. Wefeidiruni le wani beluti woun, woti di baba katele le, die bai woun. O sea, ese esquema del cristianismo occidental, iwei ma daño ladüga woun, ladüga denga bu lomba ibil cristiano, ladüga le numa, denga lomba leigiti dübü, lengu bu feda uba dimi sandu baga da dübü, lengu bu gele tani ibil uba gaba dimi sandu. Aye, aye. Úati diferensia. Oh, no, úati diferensia. Úati diferensia. Ani ligía le muti beni ligía le sigu, beni dibu le, wati digía beni bu. Lebe nasu na fue ba fue ya me. Pero ay, beni dibu. Ama ligía le sigu ba, ani ama kopete de kala. Kala mege be. O kala. Ama bia beni. Porque Ama bia bagi. Ani aba katei, au mata benu. Ni giñe nuguya. Nuguya respetar numuti sun hani religión gürigia. Ladügati le anihein Bungiu lun wafiñerun luagu. Pero mígira ba giñe ti le bafiñe le túmagiñe buga bagütü. Ladügati le gibeti nege buga, aye. Gidi dati buga tia ligilisirugu, porque weiti tiu buga católico hama buga wagübei. Pero respetar hamuti, porque Semana Santa gu nege buga ya, respetar hamuti nege buga sun nege buga katei le. Anhein guele úa respetar, más bien ligía woudin agawa barana, ligía wadagimanu. To lubu madagimanu, anheinti binadu buga ya, respetar hamuti buga sun lira. Pero barü hamuti giñe ti buga harani úara hama. Ladügati buga le touba nege buga nagütü, nani bisabuela, gágüdahatu nege buga. Ya hayeiba nege buga gürigia, nege buga Sarawa, nege Bajamargiñe, Travesía, lun nege buga yahoun lun heihan harani. Anheinti guele, ka funa ti uagu lafiñe Garifuna guele. Úaña ti gágüdahati hadan Garinagu, úaña ti adügüti wárani hadan Garinagu, úaña ti lun tadügün hamuga sonti tumutu, sun katei lumoun surusia. Lumoun surusia. Sun katei lumoun surusia. Ugúa nadüga aban yanu tuma aban gürigia, tigía teñagun nun, namulen. Lun ti le video ni gau le susebei waganagua guentó. Laguruna aban irahü. Tuma aban lan partera lau lengoun ágüdahagüle lau Garifuna. Tagüda la irahü le. Ani ligía, te kai habu tumutu mafiñe wagía. Tagañdüga mutu luma tumei. Maiñegiu mutu. Sun tati mafia mutu to. Asügüda luagu irahü le. Aye. Úatigu fania hamani bigi. You know, entonces, pero aban ágüdahatu, me wata wi sonu ágüdahatu, you know, dita dan túhabu, de watene tu gürigia to, tetenia tu mutu to, deiru la le bia hüre la gitu túhabu biwa tuguya. Lari. Lari. Bueno, ña bisani numá, ino buiti liabin, ni mutu durumadei luagu, wane soun durumadei luagu, lengu balu, ánheinbiti iseibu, enfermeragu ha o tobe o parteragu, óutiña luagu haseinsu. Na hagubu hani hagawana. Kati susedubei? Ati lebi yehu le lau sun wuyeri katei, úatu fuente wamaña, ladüga feidi wamá lan wafiñe wawougu kei Garina. Nigi. So, yuti lun wagagua wale kitagu ka lan susedubei. Ka lan? Ladüga aniheinti katei ligilisi le téngubei bun, tengu ligilisi bun, tama hani política lun buádagun hama. Mama lun giñe tuwala, ladüga le babo tengu, tabahüdü giñe ya lusulo, hanügüba yagün, hanügüba giñe yétagiñe, sino anhein guentó manügi, manügeihatiña mutu míchugun, manügü míchugun haña woun. Ayé, ayé. Entonces, ite pati. Úaali, úaali ínsiñeguni woun woungua. Úaali, che. Ladügabei lira, maganbadihaña giñe warahüñü. Gibetumagüti katei le asusedubei guele, úati meha buga. Lau gagamuru le, bueno, hafu lubei giñe evolucionar lan nege ubóu. Pero ñime hafu bañuru hama birahüñü lun bénguni houn ka lan mégeibei, ida luba lan hahandilegun houngua bóugudin tuéi muna. Kada hafu berienguni houn birahüñü ka lan suserebei, kaba lan lubei madügün hamani luma le hadügüni, luagu katei maganbun hamani. Aha, aba tia hengu, aba tia tengu nagütü woun, namulenu. Hasuba tia ariha, hasuba tia aganba. Huguya lunme hahandilihani katei le lunbei lasusedun hama hirahüñü, ladüga waname. Tia ha wagütü. Aba hatengu nagütü woun, hadarihouba tia. Danme le hadarihóuniwa, hanügüni woun múnadoun lun wéihini. Ábatia tálüdaguni nagütü ka lan lirasabei gürigia. Luba nege berederun luma gürigia. Bileti. Lun gafurandegua humá húnuagua. Aba tia tengu, ñeinhein lan nege gürigia, siñati nege berederun luma gürigia, ladüga lan ti le gibe lan nege ha. Tia ha woun. Ya. Entonces, gíbeli guele katei buin wadan. Aban hibi, bueno, aban houdin Merigoun, éyagueina houngua. Pero maranseruatiwa lun lira. Ka uagu? Ladüga ti le aban houdin adügei le lunbei madügün hamani lageira Meriga. Ani le ti aba madügün hamuti ya. Gíbeli guele mahaña gürigia lun gawabei lan houdin árabu. Sumuti ka lan uagu? Ladüga remesa. Aganbadina tengu mutu: No, mídibadina, kaba uagu nidin árabu? Óunatumuti mama le yubei nun. Kati badügübei lau? Meiga nete hachai gürigia. Aha. Meiga te hachai mutu. Ayé. Mama súngubei. Mama súngubei. Ladüga ti le, yagüroun, aba lengu Cheini nun, yagüroun. Nanügübadi butede yagü, nega lun con gusto. Ladüga ti le, úati le melian numa megu bana lun ino, sino que keimoun. Ka, sumuti ka lan uagu? Ladüga hínsiñeti nani cultura nun. Hínsiñeti lun gabagari nan luma nani wéiyei lun gawabei lan wañurahani wabagari súngua luagu. Ánheinti híbiri hiñáruñu, no. Wéiriti wígiñe wágüdün woungua lun táhurun bará, porque reiti ole, ounke hénrengun giñe wawagu láruna lan beya wagía, pero mama súngubei lun gawabei lan te béngun tun mutu mídinba abina. Anhein sun guele, bueno, ña no, aguñedina teniba houn warahüñü, tidin dei luagu abina. Ítara liña style guele, pero no, siñati ítararuba lan. Gahadibu ligía partner, gaba paciencia lubá bani partner, ñuru humá yanu anhein gahubei trouble, ñuru humá yanu. Ladüga ti le ligía dos personas civilizadas lun gawabei lan hayanuhani sun le lunbei hadüga ha, hafanreinsehani sun hawaguti. Luéi bidin enga tun besina, anihán ladüga ti le téherihaba besina bau. Kaheiti bu me antes meha nun. Meha habu besina bau nun ke tichubu consejo gu. Baha ligía, anheinti guele no. Siñati bidin enga tun mutu. Me uba ñugubei ba, aba barügü lun Bungiu. Laganbu badibu. Midin bei gia achuragua sun le. Abati hana salsa ni katei, kaha tiwagu. Nibureigidina tia. Porque nibureigidina. Pero ei harauhadina. Porque deleba na wai dubai bai awagi libo gagamuru. Liureti baba halengu papa hu hei balu begi abina. Waya wagiribuda láfuachun weyu, ligía wayabin. Pero eso sí, wawadigimeidati. Úati wadugu abinahanigu ni kata, sino que sanamente aba wagiribu. Anheinti guele, hasta bubiñun dugu wadi. Badura ugu añi bubiñun. Anhan. Mani wa paiti bengu luagu wabogu le idiba yagun. Wafeidiruni. O sea, lau chumogu perder el norte estando en el norte. Y es triste porque gíbetiu wánigu yagüta pierden el norte estando en el norte. O sea, afeidi gu meiga la padna gu meiga. Ladüga manichigu. Ladüga aba la habusi hayeheni hanichigu. Harutura. Ha manichigu baña. Aba habusen lun húadagu hama hara luéigiñe nege, mégeiñe hama luéigiñe nege. Mosu leita gube la gala hayuadu. Aba habulieidun, te kanela aba buga muna muisi hama ya. Afadagüdü hama uhi ya utagade. Eyebihati luludu weyu houga, houn houa mutu ha. Eyebihati labusiga duna houn. Híruti tia. Híruti. Híruti. Ladüga meu magabadi. Ladüga meu lumobuga ubani banichigu ubani kala babusiñobe bubawo lubéi buga ladügei, lubéi buga ladügei. Lubéi buga afago lubéi buga. Mabei buga bina sagüta. Mabei buga lida papi choda suas da. No ke bei buga ni beta like bafeidiruba. Bani dia. Bageira. Bageira tia. Ayé. Anhiliki. No, ajá. Exacto. No. Mama uge buba. Ajá. Aba bloquete, aba taxi donu tuni, o aba lau mabu, o aba lau wein, o aba lau babu se babu nu, o buba. Entonces, ñein agüta hitigu efeide, efeide katei le so yu ti lu. Tun dimoi le bengu bai, dimoi chilugua ti dimoi le aba bengu ibure yidigu con aba. Tiene una enorme sabiduría ancestral y me encanta. Dice tu nagaba, ligía lau anichigu, lau lisa katei. So, ay bien, porque tipo me digo. Ayé. Aba tia negu luna ni padna ya na woi. Lami aba katei ya. Hádangiñe badi, hádangiñe bürübünu, tabete seingü liahiñü gürigia, bosu anda ni bun laba. To lunbou tágüdahani sun katei, to lunbou terederun múnada, lun gawarabei lan tabayahani wéiyaaña hara. Lun tabayahani turobuli luéi, ladügati le, kei máhaña lubéi gürigia wáledigu, gawarabei lan gama hamani hafulasun le buga hígirubei buga hagübürigu houn, aba halugurahani. Lugati le gámabei, ragübumuti buidu lun badügüni le lunbei badügüni. Lapedoña lubéi Bungiu. Entonces hafu gama wamani le lígirubei buga wagübürigu wabá. Anha, anaha ya lidan musu aüdü le. Anaha ya lidan musu aüdü le. Ageindaguatina asta luma chumagü. Ayé. Le buga lígirubei buga papaniba. Le buga tígirubei buga nagütü lun núguchi. Aba hatengu mama. Hugiabati ageidihei katei ya lada mama, mama yananu. Aba nengu tun wa núguchu. Ka uagu, hilagu uagu, hilagu núguchi. Hafu bugiaba la, kei aban úguchu, hafu baramu wama, no. Hugiaba rama, rama humati lau bián hugudi, porque héihameti sun luyei. Emuti, luma yetagiñe buguya houn wafulasun. Lunti niabin alugurei le musu, musu seinsu le hawéi níbigu, kei hadüga bandi ya. Siñati. Tayaga níbigu Meriga, yabei nege houn. Mámati lun hidin asaragada Meriga, ladüga mámati hageira lira. Anihán hageirabei, agiribudayaba, o ñein yabei le hubá. Mámati lun haluguruni. Edia. Ábati heti hengu, yabadibu wabá ai. Nege houn, anha, yabadina hubá. Ageidei sun le lunbei lageidiniwa ya. Kada mama tia mafasiliti lun abuha lan, lau aban, aniha beya, anuha wéiri lan hifulasun lidan aüdü le ya. Gimugawatibuti luagu lira. Ñein lumuti bidin. Gimugawatibu lau musu le bani. Le hígirubei bagübürigu ba, porque, pero eso sí, bugiaba lunbei bageidihani lira, lun meme gama bani fulasu lira, ladügati le weiriti halugurahani musu hafulasu guele. Kaba sati hawinwan. Kaliñounbaña san hau hará san. Kaliñounbaña. San Juan nate núguchu. Dan le nidin San Juan. Aquel entonces buga. Láchugun nege buga náruguti San Juan. Lau nani bisabuelo luma lau lúguchi, luma lúguchi. Leibe masacre San Juan. Él se llamaba Gamboa, tia de la familia Gamboa, nani bisabuelo. Adügati máisturu Bilu líburu luéigiñe lau buga masacre buga yara San Juan. Pero presencia lumuti pa náruguti, nani bisabuelo, masacre. Óufuda numuti luéigiñe le ligía buga, dan le woudin, pero furesegueina woudin weyu liña, pero ayanuhana lun chinu luagu masacre le San Juan. Ka uagu níchiga fe, ladügati buga le 104 irumu lau náruguti dan le lóunwenbei. 104 irumu. Él nació en 1900. Le buga táruguti mama. Súnwandan buga ganga lan buga fe luagu buga katei le asuseredubei San Juan. Ábati tengu mama, wa mama, bo yana ge buguya. Wa namulenu, mama yana bo nuguya. No, yana ge buguya. Ñatiha tu. Ligía níchubei buga fe. Anhein namulenu mama mítigaduti luagu bui katei burí le. Míchuti, no. No. Ánheinti buga nuguya, lada ñun nabuga. Anha, lunti buga naganbuni ka lanti hamégeibei lada. Hínsiñeti buga nun naganbuni buga lani buga historia wa lubei buga. Gama lanu wa guele. Ounke te mahadua lan lun wani historia. Te yeina dua luabi. Mabina ahadua. E babu wanara wobe. Ma lubuidun. Buidu. Ñein oti bai. Musu giñe nu familia ya. Ayé, ñein oti bai di, pero. Ya. Lúmagiñe boti lígiruni úguchi patronato, mágüdü págiti patronato, lúmagiñe hamuga dan le. Mabusentu humu lun baheta, bagili daba lun, ya la, ete puni katei ya. Sándihali buati núguchi dan le lígiragüdübani buga patronato. Siñati buga Don Celio buga ñǘbinbei buga ageidiña buga luagu ya lun buga lígiruni buga patronato. Núguchi ligía buga fundadorubei ya tun buga centro comunal. Dan le buga latatirunbei buga turísimu ya, ligía buga lau buga hani buga gürigia ha abelubaña ya houn contribución, hadügoun centro comunal, hadügoun escuela. Aba hariñagunti buga iseri gürigia gu yagüe le, ha buga nibureingiñe buga aquel entonces buga de que madügǘwagilaniña ni kata ya. Adügǘwaali. Nuhán centro comunal, nuhán escuela. Anihán leiti, porque úati buga leiti ya. Sagü patronato ya lígiruni, le lunbei lígiruni, para lun mejoría lani, lun léibugun lubá, wéibugun wabaruagua. Ragü numuti, pero sisihati giñein nau. Ayé. Pero siñati buga nahandilihani demasiado ladügati buga le hafu buga nadiñurun buga yagiñe tidan Odeco. Ayé, lütüna tidan Odeco, chülütina tidan Corte Suprema de Justicia. Lóunahan buga Don Celio lun mosu buga, lalulidun buga, wasubudiragun woungua ka lan mégeibei lau buga aüdü. Gíbeti katei nafurendeirun ñein. Aparte buga hawéigiñe buga nagübürigu, abu buga lütüna nefu ñein irumu nau edesei. Ayé. Pero ábati buga nagiribudun ya houn ladüga sándiña buga nagübürigu. Ayé. No, fui, fui. Ya lulé, última. Nibureintiún. Y sun ageindagua, porque la sucede ya, ya la sucede su gaina, gaina. Lúmagiñe plaplayagi, ya. Dei maska. Ya. Mismo. Ligía turóbuli le. Ladüga halugubalin hamúa, lai haluguni hamúa, gasta hamei seinsu ligía, lai hei hei, gidemetimahaña lan. Ña dimurei bei. Bueno. Entonces, dienti hayebe lun hadahani ulame. OFRANEH, ODECO le, nega iti houn. Ete huei. Ete gigia, alugubali hande gracia houn. Gigia humai houn. Lun hafulihani hawagu. O hamagu sa liseinsu muladu. Lau le. Ay, la ayuda, exacto. Bueno. Pero lun ti busega hamani mua. Ni musu ti seinsu laigo, no, nugia, mita ni hama. Bueno. Ligía gu hafulu lubéi basaminuni fumi lubá baluguraha. Au basaminuni. Ladüga ti buga le, hadan buga wagübürigu. Solo de le bidin Meriga ligía badeiragun Bungiu. Pero óuchahani bua hafuisebaña bua gürigia ya. Luma ti buga houdin buga árabu, lun gawarabei lan heigagüdüniñu harahüñü. Idia, hábunagu le, hábunagu lira, pero gueleti, busentiba warisidun lidan katei le hualiti, le fuaseti ti woudin, porque chumagü, anheinti maderegua ba liseinsu bagibuwagüdü bani. Ya, liseinsu muladu lun, láfarubadibu tia. Leibahabadibu tia lau le, porque ula ligu bu, aba baluguruni. Tau sungu dugumentu. Ma balugu ñein sun bibagari. Alugu abatia. Kabati uagu benga lun, chumagü no, na. Niha biseinsu, halebage badei seinsu aga ili. Porque mama bai gumusu. Nige turóbuli bei, lúmagiñe San Juan agia, lúmagiñe masi gagi, daga playa, o por lo menos huguya mehini huró humagi liña gano, pero wagía éiha wamali katei le ya. Aluguruni gürigia hafulasu, a la de la hora. Ladüga seinsu. Aha, buti masubuti uidil bala mani ha, lani, bani seinsu. Lañoun dogubadi buta seinsu. Lañoun dogubadi. Ye bede mesini kat. Aha, gama fiati gusa. Aha. Gama fiati. Lada bime titi le huna bubuho bugu. Lete mate bime me funa houn vige hagasto ni le mama behani. Bueno. Aha. Da mai higi lan seinsu. Ida hagasto, samigo to kamu mo vige here. Aye. Aye. Mama lan lagumuchu ya musu le hama. Lubaragiñe mosu invertir hamani, lubaragiñe mosu hagañeiha masi katei, le gánti balou, le lunti, le ñunsu, pero lunti bebihá lan bagasta li, lunti le bumabei, ali bati. Porque lagumuchun, porque le meti lagumuchun. Ba. Bumabei le, ne gua tein, madiñu, tein. Madiñu bañigi. Le bela ti gimugu, le bela ti suntu kata. Ítara liña lébubei anihán lan gíbeñein lan chumagünü ya wádanguei le. Ante simeha de le bañaha lubéi buga wagübürigu, máhati buga houn. Ka uagu, ladüga hagía buagun abugubaniñu buga telegin. Aba lubéi buga hayabin ya houn hau harahüñü. Gueleyati, lumoun me 20 irumu, úa ñame gainagu ya. Sí, úa gañame. Ajá, luma lugurun hamani ya fulasu. Ayé, ayé. Porque dan le lachülürün harutura ya. Oh, lubuidun herederun ya, ligíati ya. Mama aban ni biama houdin ñéingiñe ya kei garanaü nubei. Músuraü negosiu, bueno. Alugura hagía músuraü éigini, bueno, dan le hachülün ya, oh, lubuidun herederun ya, oh, lubuidun le ya, hagía, lúngutiña hadeihanibu, béiguada meti lidoun hasiwiña, bafeidiali le, uá, lun le namahati. Ayé. Ahá. Afaga lidin liga. Ahá. Mémegi, gíbeti katei, but then, enga dola kasi, namide ale gayao, gayao, gayao lugu fuende wala, lawa, imene gu. Ahá. So, bueno, wagumesa lun wayo, wala tena walu benga bati muele hulili, aun sun Garinagu, aun sun nibureinti. Luagu susebei guentó, pero lun mémegi wéihini aban katei lúmagiñe wagüchi. Lun mabusen wamá wáyeiha le mama timigi. Lun wayabin lugía, lun wamá lunti. Magua wamani le wahigibei wanichigu wabá. Lun malugu wamani wafulasu. Mémegi, lugía wéihin, kaida bela wagá, guyétegi ladüga gíbetiwa, wagá tidan wagei, lagayagei fulasu. Añahein laya retirar wamá keinsi laya. Bueno. Entonces, yutiti lun wasamina woungua, porque ya, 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 porque, hermano, o de hago bana, me fue hato, porque lun verano, hubo mos pudi Miami, me fue a hotel, ya la pude hago bana. Ya ve. O, ya no te pude. Me fue a lugar la pude hago bana. Anha, ánheinti tia wageira, libre tu. Liabin aban óuchahati, bagañaha, manemebei hamuga lamuñaha bun, buma, luagu úduraü, bachugame bibaun, porque babunagua lubá bei lun béigini hau birahüñü, houn nibureinti, dan le hidin yagiñe ni. Midin humatiña dan asaga baradun lageira mutu, ladüga mama hageira lira. Hidin giñe ñein, íyagua hungua. Lun houdin nadagimein. Ladüga dan le hidin béibuga yagiñe, aba ne, aba hengu woun. Ñüdüntina, neibuga Merigoun, nadügübei le, nadügübei lira. Anuhein mama agurabana nageira. Anuhein nitu agurabana nageira. Pero dan le hachülürün yagüroun, aba lasansegun, keitagun tadou funa rascacielos wani. Samina humá súnwandan hawagu ha hígirubaña hárigiñe. Lun hidin ñein, gunün lun gawabei lan, danme le lachülürün aban oura. Ligíame tengume búguchu bun, ni aban fulasu buei ábunaba buba. Ladüga hírubei mete biabin yétegiñe. Taume bibundili banagan, si es que anhein banagan, porque luma Donald Trump guele, süha katei. Pero hafu waragua woungua lun Bungiu. Súnwandan dan le háfuridun húbiñegiñe, ragua humá lun Bungiu, lun gawabei lan lidin hubá hubá, huguya lárigi lárigi. Mabuleidagua humatiña hawéi hiduheñu. Ayabaña Honduras, ha ayabaña. Presia huméi le óunahoubei hun yétegiñe. Adüga huméi le lunbei hadügüni. Anhein masaminarun lubéi hiduheñu lun lábunagun lau le lóunahabei bun, namulen, agañeihanati aban bifulasun lau le bóunahabei nun. O níbiri, bunaba buban óunahabei bun nun, anaha ya, lun gawabei lan nábunun buban, danme le biabin, anuhame buban, lun búbiñoun badibu lan. Midin humati ayeiha le lunbei mayeiha humani Meriga. Semeti tia wageira, semeti tia weigin ya. Ídi tia íyagua hungua lun gawabei lan, hei húnua kei giñe puente le hegun. Pero samina humá súnwandan hawagu ha hígirubaña ya hari hadügüni huban. Porque chugu lumutu tia Uncle Sam yara. Porque lira tia, anhabu tia midin nadagime, bachürüwa tia, kaba mege beiga. Anhein tia, binaba nasar achibagu. Niha baranabe, ma lubuidun, neihi baranahoun. Ma lubuidun. Teinki nia hun, teinki nia giñe hun ha aganbubana me giñe binafi me le, luma Bungiu le siélubei. Gama huméi me le daubei nega me hun, mabuleidagua humati luagu. Ha mégiñe maganbu hamani, bueno, teinki súnwandan giñe waragorun lun Bungiu hawagu súnbane. Ladüga hau baragorun hawagu súnbane lun gawabei lan lidin hun buidu luma Bungiu le siélubei. Teinki numutu.